5 دقايق ونصل بيت العروس. إيه. شوف أخوي، لا تجيب لهم طاري فايناتك الأوليات بالمرة. لا، لا، لا. قول: "الحمد لله، أنا دا أشتغل وعندي حصادات وعندي حفارات، وأنا عندي." ظل اچذب، ظل اچذب. إيه والله. يعني هالوقت الكذب ماشي. ماشي. لا تصدق بالمرة، ها؟ ماشي. والله وإن صدقت، ترى ما يعطونا، ها؟ لا. ظل اچذب. يعني، هذا إيه، ظل اچذب. ظل اچذب. ماشي. قسم بالله، وإذا تقول حرف صدق، لا. ترى ما يعطونا. لا. ظل اچذب. قول: "أنا عندي حصادات، عندي تكسات، إيه. عندي كاليزونات، إيه. عندي فوكسات، إيه. استرات حلب منبج يشتغلن." إيه، لا، يا قامشلي رقة كله دا يمشي شغل. إيه، يا أخوي. لا تصدق، ها؟ لا، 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 ما أصدق ولا كلمة يعني. ترى وإن صدقت، إيه. أنت شو أمها لنا؟ لا، أخوي، حتى، لا. العروس ما عاد تشوفها، ها؟ لا، أخوي، لا، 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 لا. لا تروح تقول لهم: "والله أنا چنت أشتغل حمال، لا. چنت أشتغل بالخانات، لا. أشيل كيماوي، أشيل فصة، أشيل"